Culturele verschillen tussen Limburgers en Hollanders. Eén. Limburgers zijn geen vrekken. De Hollander. Wil je een koekje bij de thee? Nou, je mag er ook wel twee, hoor. De Limburger. Ik mot zo nao hoes. Nae, dich geis pas weg as se alles op höbs. Twee. Limburgers gaan niet in discussie met kinderen. De Hollander. Maar waarom wil je deze jas niet aantrekken, Gert-Jan? Het is een hele mooie jas, hoor. De Limburger. Trek aan, nutjónk, of ik watsj dich d'r straks ein. Drie. Limburgers kunnen boos worden op dieren. De Hollander. Ah, heb je het koud, Pimmetje? Nou, dan krijgt Pimmetje een elektrische deken, hoor. De Limburger. Stom bees, doe höbs ós weer klauwe vol met geld gekos. Vier. Limburgers nemen geen genoegen met een voornaam. De Hollander. Hoe heet je vriendin? Erika. Nou, leuke naam, zeg. De Limburger. Wie heit die maedje? Joyce. Wie sjrief det zich? Vijf. Limburgers nemen ook geen genoegen met een achternaam. De Hollander. Mijn vader heet Pieter Dijkstra. De Limburger. Miene pap is Pierre van Sjra, van Mieke, van Sjaele Bertie, van de sjoemaker op de Kruisstraot. Zes. Limburgers kondigen een mop nooit aan. De Hollander. Ik ken een mop. Nou, vertel op. Nou, hier komt ie, hoor. Een konijntje komt bij de bakker en zegt de bakker... De Limburger. Toen höbbe ze ein gooie tas koffie gezat, hè. De vurigen daag kwaam eine mins in 't crematorium. En iedereen... Zeven. Limburgers zijn verenigingsdieren. De Hollander. Waar ik lid van ben? Ja, volgens mij de NCRV. De Limburger. De sjötterie, de hermenie, de joekskapel, de voetbalvereniging, de vastelaovendjvereniging, de heimkundevereniging, toepe. Acht. Limburgers weten het verschil tussen vlaai en taart. De Hollander. Oh, lekker, taart. Met abrikozen. De Limburger. Oh, lekker, taart. Det is vlaai, kluppel.